السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہے؟ امید کریسوں سارے یار دوست احباب تندرست ہوسن، فٹ فاٹ ہوسن۔ اڄ دا ماشاءاللہ خوبصورت جیہا ولیج لائف دے پیارے جیہے سرائیکی نظارے، سرائیکی ولاگ، خوبصورت جیہا موسم تے پیارا پیارا ویدر۔ تے بھرا تہاݙا ماشاءاللہ ولاگ سٹارٹ کر کے آ ڳئے۔ اپݨا کیبن سامݨے کھلا ہے، سلیم کھوکھے والا، تے پیاری جیہی اور خوبصورت جیہے نظارے، اپݨے پیارے پیارے کلچر دے اور بیوٹیفل سرائیکی آواز۔ لیکن زیادہ تر ہوندی سرائیکی دے وچ اساں بیوٹیفل آکھ وینے، لیکن چلو کوئی ڳل نئیں، مائنڈ نئیں کرݨا۔ تہاکوں ایویں پیارے پیارے سرائیکی انجوائے کرویسوں راہندے۔ موسم ساݙے کول ماشاءاللہ بڑا پیارا ہویا ودے، خوبصورت جیہا ودے۔ کافی دناں توں گرمی دی شدت ٹائٹ ہئی، لیکن ہݨ گرمی دی شدت ترٹ ڳئی ہے۔ لیکن امید ہے کہ تہاکوں ساݙے سرائیکی نظارے پسند آندے ہوسن۔ جتنے وی سنگت ساتھ ساݙے چینل تے نویں نویں آئی ہے، انہاں کوں ریکویسٹ کریسوں جلدی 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 ساݙا پاک ولیج لائف دا چینل مریسو سبسکرائب۔ خوبصورت جیہاں سرائیکی آواز تہاکوں ݙیکھݨ کوں سݨݨ کوں ملسی راہندی، اپݨے پیارے جیہے چینل تے، اپݨی پیاری جیہی ولیج لائف دی آواز تے۔ روڈ تے کھڑے سے، روڈ دے نال کھڑے سے تے نا اسے ڳالھوں موٹر سائیکل لنگھدے پئن، موٹر سائیکلاں دی وجہ توں آواز زیادہ آندی ہے، شور شرابہ۔ تے باقی جلدی جلدی کریسو لائک، سبسکرائب، فالو، شیئر کریسو۔ ہر آوݨ والی نوٹیفیکیشن تہاکوں ساݙے ولاگ دی ملسی راہندی، ساݙے سرائیکی کلچر دے نظاریاں تے۔ فیس بک پیج تے ویڈیو پہنچدی پئی ہے، تے فیس بک پیج کوں وی فالو کریسو، محبتاں کریسو۔ ہک ساݙے نال ساݙا یار دلہا کھڑا تھیا، او وی آہدے میں انٹرو کریساں ولاگ دا۔ میں آکھیا کوئی ڳل نئیں، پہلے میں انٹرو کریناں، ول ساݙا یار دلہا کریسی انٹرو ساݙے ولاگ دا۔ لیکن ساݙا یار دلہا ہے، دلہے دی آواز تے خوبصورت جیہی تے ہک لائک، سبسکرائب، فالو، شیئر کرݨا۔ چل وے دلہے، ایݙے آ، ہݨ اتھے آ، جلدی کر۔ چل، اے ویور ساݙا یار دلہا آ ڳئے۔ چل ہݨ انٹرو کر کے ݙکھا۔ السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ہے؟ آپ کا ٹریک کو لائک کرتا ہے۔ لائک، سبسکرائب، فالو۔ لائک، فالو کرائے گا۔ تے ویڈیو ساری ݙیکھݨا بھلݨا نئیں۔ ویڈیو ساری ݙیکھݨا بھلݨا نئیں۔ اساں اپݨے سرائیکی نظارے ݙکھیسوں تہاکوں۔ اساں اپݨے سرائیکی نظارے آ خیر، ویلکم بیک ویور۔ ساݙے یار دلہے نے فل انٹرو مارے، اڄ چس کرا ݙتی ہے۔ میں آکھیا ایویں ساݙے یار ٻیلی ساکوں سپورٹ کریندے رہ۔ جال تلے کݙے وڑ ڳئے؟ یار ساݙا جال تلے وڑ ڳئے۔ انٹرو کر کے جال تلے وڑ ڳئے۔ تے باقی ایویں پیارے پیارے نظارے ݙیکھسو راہندے، اپݨے یار دوست احباب سپورٹ کریسو راہندے، محبتاں بھری۔ تے آپاں ایویں تن چار ݙیوݨی ویور۔ اپݨی سرائیکی نظارے، بارش آندی پئی تے بارش دا تہاکوں انجوائمنٹ کروینے ہیں۔ تے نال نال راہو، محبتاں کریندے راہسو، ویڈیو سکپ نئیں کرݨی۔ ویڈیو تھیوݨ والی دبنگ، اڄ دا ولاگ وی آئی پی لیول دار تھیوݨا۔ ݙیہدے پئے وے نا، بادلاں دا بسیرا عروج تے ہے۔ تے باقی انشاءاللہ تہاکوں ݙکھیندے پئے فل پروٹوکول اڄ۔ تے نال نال راہو، ویڈیو سکپ نئیں کرݨی، اوکے؟ اوکے ویور، ملدے ہیں تہاکوں اڳلے پارٹ اچ، دھماکے دار اچ، نال راہسو۔ ہݨ ویور چیک کرو، تلوں درخت تلوں سائیڈ تے آ ڳئے سے تے بادلاں دا بسیرا ݙیکھو کیسا آ ڳیا، ماشاءاللہ۔ فل زور دا بادلاں دا بسیرا آ ڳیا، خوبصورت جیہا۔ ہݨ امید ہے کہ کوئی رحمت اللہ پاک دی تھیوݨ والی، کیونکہ تریجا چوتھا ݙینہہ رحمت بالکل وی نئیں تھیندی پئی۔ لیکن شاید انہاں بادلاں اچ پاݨی ہووے، اللہ پاک اتھے برسات کرے۔ کیونکہ ساݙے گاؤں تے تعویذ تھئے پئن، تعویذاں دی وجہ توں ساݙے اتھے کہن بارش ساتھ نئیں آندی پئی۔ سامݨے مشینری لڳی کھڑی ہے، اتھے کم کریندی پئی ہے، ستھرا پنجاب صفائی دا کم انہاں چھکا ہوئے۔ تے ساݙے کسے نے گاؤں تے تعویذ کیتے ہوئے ہن جناب بھائی، کسے نے گاؤں تے تعویذ کیتے ہن تے بارش بالکل نئیں آندی پئی۔ تے دعا کرے اللہ پاک رحمتاں کرے، بارش پووے تے ماحول کوئی ٹھڈا تھیوے تے وی آئی پی نظارے۔ اس طریقے کے نا جلد اتے ساڑی ٹائپ نکلے، ساڑی بالکل نئیں، ہیٹ پروگرام ہے سسٹم۔ تے باقی بادل آ ڳئے نا، اللہ پاک خیر۔ کسے نے تعویذ کیتے نے ساݙے گاؤں تے بارش نئیں پیندی پئی۔ انشاءاللہ اڄ اللہ پاروں خیر پے جاوے، دعا کراں گے۔ لو ویور، ساݙا یار آ ڳئے گول گپے والا، سانوں نا دو گول گپے بݨا کے دے، رائتا ٹائٹ کر کے پا کے دے۔ اے ساݙے ماشاءاللہ گول گپے نا، فیمس گول گپے ہونے نے ساݙے یار دے۔ ساݙا یار آہدے ساݙی مشہوری کر لو۔ لو میں آکھیا اپݨے یار دی ولاگ وچ مشہوری کر لینے۔ ٻیا حکم ویرے۔ مہربانی، شکریہ بھائی جان۔ فل مزیدار۔ ہݨ میں کہنا گول گپے کھاݨ دا مزہ آ جاوے۔ انشاءاللہ۔ ادھر گول گپے کھاندے وے تاں ست بسم اللہ، نہ تاں ول کھاندے پئے اساں کلھے کلھے۔ تے گول گپے انہاں دے ماشاءاللہ وی آئی پی ہونے نے، سٹینڈرڈ دے، جیکوں آہدن لیول دار۔ تے باقی میں نال رہو، جلدی جلدی محبتاں کریندے رہسو، نال سپورٹ کریندے رہسو۔ بارش نئیں پوندی پئی حالی توݨی۔ بارش پوسی تاں وت کوئی موسم بݨسی وی آئی پی۔ امب وی آ ڳئے، امباں دا موسم ہی آ ڳیا، امباں دا سیزن سٹارٹ ہے ویور۔ جاݨ دو جی، جاݨ دو۔ لو ہݨ ایندی وی سݨو۔ تازہ امب ہے، ستھرا امب ہے، 100 روپے کلو، 100 روپے کلو امب ہے۔ لوگ بنا رہے ہیں۔ جی بابا جی۔ تازہ امب ہے۔ لوگ بنا رہے ہیں۔ ہاں بابا جی۔ ساݙے محلے چ وی ہک گوکا ہے، میں بلاگر ہاں، بلاگر۔ پھر وہ کی کہندے؟ چلو ویور نال رہو، میں ایندی سݨ کے ولا گانا سݨویناں تہاکوں۔ تے باقی گول گپے کھاندے وے تے آؤ ست بسم اللہ، نہ تاں والا صاحب کلھے کلھے کھاندے پئے ہیں۔ بݨاوݨی ہے توں ویڈیو۔ مشین صحیح جان۔ او بابا صاحب، بھائی، مشین نہ چلدا۔ اے مشین دی چارجنگ ختم تھی ڳئی ہے۔ سوکر سوکر ہے۔ ویلکم بیک ویور، بھرا تہاݙا آ ڳیا واپسی۔ خوبصورت جیہے نظارے سرائیکیاں دے نال نال، ݙٹھی وے ساݙی ثقافت کیویں دی ہے ویور۔ منجی تے ٻہہ کے وی کٹنگ کر ݙتی تے سلون تے ٻہہ کے وی کٹنگ کر ݙتی۔ اے ہوندا ہے خوبصورت جیہا نظارہ۔ سرائیکی کلچر دا فیوچر، ایکوں آکھا ویندا ہے خوبصورتی، تے خوبصورتی دا راز وی ویور ایہو ہے۔ فصلاں تے ٻہہ کے، ٻنیاں تے ٻہہ کے، جتھے مرضی ٻہہ کے کٹ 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 کٹنگ کرا کے دی خوبصورت جیہی۔ اے ہوندے سرائیکی نظام تے سرائیکی ولاگ۔ اسے ڳالھوں تہاکوں اساں پروموٹ کرینے سرائیکی کوں، سرائیکی کوں پروموٹ کریسوں راہندے، انشاءاللہ تساں نال راہسو، محبتاں کریندے راہسو۔ سورج غروب تھیندا پئے تے جلدی جلدی آپاں ولاگ کوں آپاں چھک گھنوں تے مزید پچھاں نہ رہ ونڄوں۔ سارے بابا حاجی صاحب اپݨیاں فصلاں ڳݙیندا کھڑے۔ اتھے چلدے ہیں، تہاکوں ذرا فصلاں دا نظارہ وی ݙکھینے ہیں کہ بابا حاجی صاحب، ذرا قریب کراں کیمرہ، تے بابا حاجی صاحب فصلاں دا رزلٹ کیویں تہاکوں ݙکھیندے۔ باقی سارا راجہ صاحب تہاکوں ݙکھا ݙتی ہے کٹنگ کیویں کریندا پئے، وی آئی پی خوبصورت جیہی۔ اور باقی تہاکوں چل کے بابے حاجی صاحب کوں ݙکھینے او فصلاں کیویں کٹائی کریندا پئے۔ باقی راہسو نال نال، ویڈیو سکپ نہ کریسو۔ ہاں تے ٻیا کیا؟ ویلکم بیک ویور، بھرا تہاݙا آ ڳیا ولا واپسی ہک دفعہ گھم گھما کے۔ تے ماشاءاللہ تہاکوں سلون دا نظارہ وی ݙکھائے تے بابا حاجی صاحب زمین ڳݙیندا کھڑا ہے، اوندا وی وی آئی پی تہاکوں نظارہ ݙکھائے۔ تے میں آکھداں چس آ ڳئی ویور۔ تے اڄ دا امید ہے کہ تہاکوں ساݙا ولاگ سرائیکی پسند آسی۔ سرائیکی کلچر دے نظارے پیارے، امید کریسوں تہاکوں ساݙے سرائیکی نظارے پسند آسن خوبصورت جیہے۔ لت اچ کڑول پئے ڳئے، اس ڳالھوں سٹاپ تھی ڳئے، دوبارہ ولا واپسی آ ڳئے ہیں۔ تے امید ہے کہ تہاکوں ساݙا اڄ دا ولاگ پسند آسی۔ پیارا جیہا کلچر، خوبصورت جیہا سرائیکی ولاگ، تے کوئی غلطی کوتاہی ہوسی تاں دلوں معذرت کریسوں۔ ملسوں راہندے ہک پیارے جیہے نویں ولاگ نال۔ راجہ صاحب ہوری لڳے ٻیٹھن ماشاءاللہ۔ ایݙوں ساݙا ٻیلی آندا پئے بوٹم۔ بابا حاجی صاحب زمین اتھے ڳݙیندا کھڑے ہیں۔ کڑول پئے ڳئے تے ساہ چڑھ ڳئے ویور۔ چلو باقی اللہ کریسی چنڳیاں، لہیسی ساریاں تنگیاں۔ تے مزید تساں سپورٹ کر چھوڑی کرو، تہاݙے کوں فی سبیل اللہ ہے۔ مہربانی ہے تہاݙی، ویڈیو واچ کیتی کرو چا، کوئی ٹائم لڳدا نئیں۔ او سامݨے بس وی آ ڳئی ہے، 6 وڄ ڳئی ہے نا۔ تے باقی ݙیسو اجازتاں، ول ملسوں ہک پیارے جیہے ولاگ نال، ول خوبصورت جیہے ولاگ، سرائیکی کلچر دی سرائیکی پٹی، سرائیکی ثقافت۔ تے باقی ساریاں کوں ساݙا محبتاں بھرا سلام۔ تے فیس بک پیج کوں فالو کریسو، محبتاں کریسو، یوٹیوب چینل کوں لو یو ٹو کریسو۔ ملسوں راہندے ہر ہک نویں ویڈیو نال۔ اپݨا بھرا سلیم کھوکھے آلا، ݙیسو اجازتاں اور اللہ حافظ۔